ꓥꓪ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓛꓪ ꓪꓴꓽ ꓒ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪ꓿ ꓡ ꓟꓬꓱ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓟꓳ ꓪꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓫꓬꓹ ꓐꓲ ꓔꓽ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓦꓱ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓒꓬꓱ ꓔꓯ ꓮ ꓟ ꓠꓬ USA ꓗꓪ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓒꓲ ꓙꓲ ꓘꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓮꓸ-ꓢꓷ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓣꓯ-ꓢꓴ-ꓣ ꓥ ꓢ ꓔꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓙꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓠꓽ ꓟꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓜꓰꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ LISU ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓮ ꓫꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓙ ꓑꓮꓲ ꓗꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓡ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓶ ꓒ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓜꓳ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓫꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓐ ꓙ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓢ ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓞꓲ ꓟꓶ ꓓ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓘꓴ ꓢ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗꓷ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓮ-ꓣꓲ-ꓣꓳ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓞꓹ ꓟꓵ ꓧꓶꓽ ꓚꓲ ꓟꓵ ꓮ-ꓣꓲ-ꓣꓳ-ꓠ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ 7-Eleven ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓮ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥꓳ꓿ 7-Eleven ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓘꓽ ꓓꓽ ꓘꓯꓼ ꓫꓬ ꓪ ꓚ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓙꓱ ꓥꓳ꓿ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓦꓪ-ꓡꓲ-ꓓꓰ ꓓꓰ ꓮꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓗꓷ ꓪꓴꓽ ꓧꓹ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓶ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓒꓯꓹ ꓐꓹ ꓟ ꓮ ꓗꓷ ꓧꓰꓼ ꓢ ꓮ ꓗꓷ ꓪꓴꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓮ ꓗꓷ ꓪꓴꓽ ꓧꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓹ ꓐꓶꓽ ꓞ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓐꓰ ꓦ ꓐ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓚ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓳ-ꓔ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓔꓬ ꓪ ꓪ ꓙꓲ ꓚꓵ ꓡ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱ ꓪ ꓤ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓑ ꓒ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓽ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓜꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓖ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓴ ꓗꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓯꓸ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓟꓯꓸ ꓠꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓢ ꓓꓴ ꓥ ꓢ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓲ ꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓩꓯꓼ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓳ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓳ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓤ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓒꓴ ꓮ ꓗꓷ ꓜꓽ ꓟ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓢ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓒꓰꓹ ꓟꓯ ꓥ ꓦꓲ ꓒꓵꓽ ꓮ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓒꓵꓽ ꓟꓬ ꓞꓹ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓑꓮꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓒꓴ ꓟꓬ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓮ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓥꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓷ-ꓗ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓚꓰ ꓠꓹ ꓠꓯꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓧꓹ ꓡ ꓟ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓱꓹ ꓙꓳ ꓕꓳ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓫꓬꓼ ꓕꓯ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓴ ꓤ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓙꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢ ꓔꓳ ꓢꓯꓼ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓯ ꓗꓴ ꓚ ꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓚꓰ ꓚꓰ ꓟ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓕ ꓑꓳ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓕ ꓑꓳ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓰ ꓙ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓴ ꓤ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓴ ꓡ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓚꓬꓸ ꓚꓬꓸ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓢ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ-ꓡꓲ-ꓐ-ꓐ ꓡꓰ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓷ-ꓗ ꓪ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓪ ꓪ ꓑ ꓟ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓑ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓢꓳ ꓔꓲ ꓣꓷ-ꓢꓳ-ꓣꓷ ꓟ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓠ꓾ 100 ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓠ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓔꓲ ꓤ ꓮ ꓔꓲ ꓢꓰ ꓕꓲ ꓓꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓑꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓪꓴ-ꓔꓷ ꓢ-ꓓꓳ-ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓲ-ꓫꓴ ꓢꓴ-ꓫꓲ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓳ-ꓟ-ꓠꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓬꓸ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓳ-ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓯꓸ ꓪꓰ ꓠꓯꓼ ꓥ ꓮ ꓗꓷ ꓟꓬꓱꓽ ꓮ ꓗꓷ ꓟꓬꓽ ꓮ ꓔꓯꓹ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓟꓬꓽ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓢ ꓢ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔ ꓟꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓢ-ꓓꓳ-ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥꓪ ꓟ ꓢꓪ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓫꓱ ꓐ ꓡ ꓠꓯ ꓡꓳ ꓤ ꓟ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓛꓰ ꓟ ꓑꓰ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓟ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓟꓵ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡ ꓡꓱ ꓟꓵ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓮ ꓡ ꓫꓴ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓫꓴ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓢ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓦ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓘꓶ ꓢ ꓔꓶ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓷ-ꓗ ꓪ ꓧꓳꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓷ-ꓗ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓯꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓔꓯ ꓑꓰꓺ ꓢꓯꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓬꓲ ꓢ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓩꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓱꓽ ꓩꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓢ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓪ ꓙ ꓪ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓯ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪ ꓙ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓣꓱꓽ ꓩꓲ ꓙꓲ ꓘꓯ ꓪ ꓔꓯ ꓐ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓢ ꓓꓴ ꓫꓴ ꓮ ꓗ ꓐ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓟꓬꓱ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓟꓯ ꓛꓲ ꓟꓯ ꓑꓬ ꓑꓰ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓘꓯ ꓪ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓬꓱ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓔ ꓟꓯ ꓑꓳ ꓡ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓡ ꓫꓵ ꓪ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓔ ꓮ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓮ ꓢꓪ ꓮ ꓐꓳ ꓬꓲ UN ꓐꓯˍ ꓟ ꓦꓽ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓜꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ UN ꓗꓷ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓡ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓦꓶ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓥꓪ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓳ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓙꓵ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓛ ꓡ ꓟ ꓜꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓚꓵ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓧꓪ ꓡꓯ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓰ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓟꓬꓱꓽ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓦ ꓦ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓒꓰꓼ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓒꓲ ꓙꓲ ꓘꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓑꓲ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓳ ꓑꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓑꓳ-ꓡꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓢꓷ ꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓚꓬꓴ ꓓ ꓕꓴ ꓐꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓓ ꓕꓴ ꓐꓴ ꓟ ꓪ ꓣꓱꓽ ꓒꓲ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓮ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓮ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓥꓪ ꓮ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓳ ꓪ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓸ ꓢꓳ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓦꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓑꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓪꓳ꓿ ꓮ ꓪꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗꓷ ꓖ-ꓪ-ꓟꓷ-ꓠ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓒꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓘꓳ ꓪ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓔ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓡ ꓫꓵ ꓡ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓘꓶ ꓢ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓪ-ꓙꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓐꓲ-ꓢꓲ-ꓠꓯ ꓗꓷ ꓙ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓡ ꓫꓵ ꓡ ꓟꓬ ꓜꓳ ꓐꓲ-ꓢꓲ-ꓠꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓪ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓴ-ꓔ ꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓴ-ꓔ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓜꓲ ꓠꓯ ꓟ ꓜꓳ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓡꓯ ꓢꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓟꓬ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓫ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓧꓳ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓮ ꓢ ꓑ ꓑ ꓡ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓢ ꓑ ꓑ ꓡ ꓪꓴ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓑꓲ ꓢꓴ ꓑꓬꓱ ꓕꓽ ꓐꓰ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓙꓲ-ꓣꓴ ꓫꓬꓼ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓪꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓶ ꓜꓳ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓱꓹ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓳ ꓔꓲ ꓢ ꓪꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓢ ꓔ ꓟ ꓢ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓥ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓳ ꓡ ꓟꓬ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓥ ꓝꓮꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓙꓵ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓠꓯ ꓓꓽ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓑꓳ ꓤ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓥ ꓮ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓤ ꓙꓳ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓢ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓳ-ꓔ ꓪ ꓡꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓪ-ꓙꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓪ ꓚ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓐꓯ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓕ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓑꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓴ-ꓔ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓫ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓟꓯ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓘꓶ ꓫ ꓟꓳ ꓗ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓫ ꓟꓳ꓿